Zamanoo din ra, kokoy beeroo kaŋ se i ga nee Ogist na yaamar noo ka nee kaŋ nga laamaa gandawey kul borey ma kabandi, i m'i hantum. Kabuyanoo woo dumoo, cee jinaa ti woo a ma teendi. Alwaatoo din, Kiriniyus ti goforner Siri gandaa ra. Kabuyanoo sabbu se, borey kul, affoo kul koy nga boŋ hantum nga koyraa ra. Isufi mo žigi ka hun Nazaret kaŋ goo Galile gandaa ra, ka koy Betelehem kaŋ goo Žude gandaa ra, kaŋ ti Dawda koyraa. Hayaa kaŋ se a man'ti kala Dawda hugoo boro, nga haamaa no. A koy nga boŋ hantum, nga nda nga wande wiroo, Maryama kaŋ ga ti alhaamidu. I goo Betelehem kaŋ Maryama hayyanoo too. A duu iz'aru, nga gunde jinaa. A na zanka taanaa didiji zaara ra, de a n'a kanandi almaney ŋaa jinay foo ra, zama i mana duu doo yaw zunbu hugoo ra. Koyraa din saajoo ra, kurkawyaŋ goo no kaŋ ga ngi almaney hawgay cijin here. I goo no din kaŋ ir Koyoo almalayka foo bangay i se, de ir Koyoo annuuraa n'i wanga. Kurkey hanse ka hunbur. Almalaykaa nee i se: War masi hunbur, zama alhabar boryaa no ay kate war se, kaŋ ga tee ɲaali beeri gandaa borey kul se. Hõ, Dawda koyraa ra, hallasikaw hayandi war se, kaŋ ti ir Koyoo Almasihu. Tammaasaa ne kaŋ nda war ga kaa k'a bay: war ga zanka taana foo gar, kaŋ didijandi zaara ra, de a ga kani almaney ŋaa jinay foo ra. Almalaykaa goo ma šelaŋ kurkey se, kaŋ dogoo din da almalayka jama kaa ka hun beenaa ra, ka tonton a ga. I ga Irkoy saabu ka nee: Darža ma bara Irkoy se beenaa se beene, de aduɲɲa ra alaafiya ma bara borey kaŋ a ga bag'ey ga. Waatoo kaŋ almalaykey hun i do ka yee beenaa ra, kurkey nee cere se: Ir ma koy hala Betelehem ka dii hayaa kaŋ tee, woo kaŋ ir Koyoo n'a bayrandi ir se. I koy nda cahãyan, i na Maryama nda Isufi gar nda zanka taanaa kaŋ ga kani almaney ŋaa jinaa ra. Waatoo kaŋ i dii a, i na hayaa filla kaŋ harandi ngi se zanka kaccaa woo ga. Borey kul kaŋ maa hayey kaŋ kurkey n'i har, boŋey haw. Maryama na šenney kul dii nga binoo ra, de a ga miile i ga. Woo banda ga, kurkey willi, i ga Irkoy beerandi, i g'a saabu nda hayaa kul kaŋ ngi maar'a, ngi dii a, sanda takaa kaŋ nda a harandi ngi se. Waatoo kaŋ ra jirbi yaahantoo too, kaŋ ra zankaa ga hima ka huru bangu, i na maaɲoo daŋ Isa. Maaɲoo no kaŋ almalaykaa n'a noo za ɲaŋoo mana tee boro hinka. Kaŋ ngi henanandiyanoo jirbey timme ka ben, kaŋ hantumandi Musa ašariyaa ra, i henan, i na Isa ka žigi Žerizalem ka koy a noo ir Koyoo se, sanda takaa kaŋ nda a hantumandi ir Koyoo ašariyaa ra, kaŋ gunde jinaa kul kaŋ tee iz'aru ga jisandi ir Koyoo maaɲoo ga. I kaa mo ka guba-guba hinka wala tuuzuni-ize hinka sarga sanda takaa kaŋ nda a hantumandi ir Koyoo ašariyaa ra. Woo gar kaŋ aru foo goo Žerizalem kaŋ maaɲoo ti Simeyoŋ, boro šerrante no kaŋ ga hunbur Irkoy. A ga Izirayel bineyaynandiroo batu, de mo, Hundi Henanantaa goo a ga. Hundi Henanantaa nka bayrandi a se kaŋ a si buu a mana dii Almasihu, ir Koyoo dontokaa. Irkoy Hundoo na Simeyoŋ gongu ka koy Irkoy hugu beeroo ra. Waatoo kaŋ Isa hayragey kate zankaa kaŋ ti Isa ka ašariyaa alaadaa tee a se, a n'a dii nga gandoo ra, ka albarka tee Irkoy se ka nee: Sohõ ay Koyoo, n'ga ni tamoo naŋ a ma koy nga kanidogoo ra nda alaafiya, sanda takaa kaŋ nda n'n'a har. Zama ay moɲey dii hallasiroo kaŋ hun ni do, kaŋ n'n'a soolu gandawey kul jine. Nga ti annuuraa kaŋ ga bangay gandawey se, ka ni jamaa Izirayel noo darža. Isa ɲaa nda baaboo boŋhaway nda hayey kaŋ harandi a ga. Woo banda ga, Simeyoŋ gaara i se, a nee Maryama, Isa ɲaa se: Nga ne, zankaa woo goo ne boro boobo kaŋyanoo nda affooyaŋ tunyanoo se Izirayel ra. A ga tee tammaasa kaŋ ga kakawandi. Ni hunday, ni hundoo ga maray, sanda boro kaŋ takuba n'a hay. Takaa woo ra, bine boobo miilawey ga fatawandi. Annabi woy foo goo no kaŋ maaɲoo ti Anna, Penuwel kaŋ goo Ašer alkabiilaa ra ize woyoo no. A hanse ka žen. Jiiri iyye no a n'a tee hiijay ra nga kurɲoo bande, za nga zankataraa ra. Kurɲoo faati, a cindi takaa din da, nga jiiri 84. A si hun Irkoy hugu beeroo ra, de a ga Irkoy gana cijin nda zaari, nda meehawyan nda Irkoy ŋaarayyan. Nga mo kaa waatoo din da, a ga albarka tee Irkoy se, de a ga zankaa šennoo har borey kul se kaŋ ga Žerizalem sawaryanoo batu. Waatoo kaŋ Isufi nda Maryama na hayey tee kaŋ ir Koyoo ašariyaa n'i yaamar i m'i tee, i willi Galile ka koy ngi koyraa ra kaŋ ti Nazaret. Woo gar zankaa gaaboo ga tonton. A goo nda lakkal beeri, de Irkoy alhormaa goo a ga. Isa hayragey ga koy jiiri kul Žerizalem ka Borcintaraa jingaroo tee. Waatoo kaŋ a duu jiiri 12, i žigi ka koy sanda takaa kaŋ nda jingaroo alaadaa n'a har. Waatoo kaŋ i na ngi jirbey tee ka ben, i yee. Isa ga zankaa kaŋ a cindi Žerizalem, bila nda nga hayragey ma bay. I mma hongu kaŋ a goo ngi cerey bande naarumaa ra. I na zaari foo tee i ga dira. Kaŋ lakkaley zunbu, i n'a ceeci ngi borey nda ngi moo ka baykey ra. Amma i mana duu a, woo se i yee Žerizalem k'a ceeci. Jirbi hinza banda ga, i duu a Irkoy hugu beeroo ra. A ga goro alfagey gamey ra, a ga haŋajer i se, a g'i hãa. Borey kul kaŋ maa a se, boŋey haw nda nga lakkaloo nda nga zaabey. Kaŋ nga hayragey dii a, boŋey haw. Ɲaŋoo nee a se: Ay izoo, macin ti takaa woo kaŋ n'n'a tee ir se? Guna, agay nda ni baaba, ir na ni ceeci nda hunburay. Amma a nee i se: Macin se war g'ay ceeci? War nka si bay kaŋ ay ga hima ka huga nda ay Baaba Irkoy misawey? I mana faham hayaa kaŋ a n'a har i se. A doo i bande ka koy Nazaret. A cindi i cire. Ɲaŋoo na hayey kul kaŋ tee dii nga binoo ra. Isa lakkaloo nda nga gaahamoo ga tonton. Irkoy do nda adamizey do, a duu alhorma ka tonton.